शूटर थे बन गया तेरा यार माफिया, कल तो उसे एक अंदर का भी ना रहा। हाय, दस लोग मार के मैं डॉन नहीं बन्या, मैंने जितने भी मारे वे सारे डॉन थे। दस लोग मार के मैं डॉन नहीं बन्या। पहलवान, मने लागी रो तारो फोन आई रो यार, देख देखां। हाँ यार, फोन आई रो मारे। हाँ, हेलो। काई, लड़ाई वईगी? आई रा अबार, सब छोरा भेरा करीने आई रा। कतरा, कुल दो छोरा है? वाह, मु 10-15 को लई रो अबार। हाउ, मोटरसाइकिल थी। हाँ, डंडा हंडा ने लाकड़ी आकड़ी ले जाजो, बड़े ठोकां वणाने पकड़ी ने। हाउ। कटे लड़ाई वईगी पहलवान, कां रे? अरे फोन आयो रे, छोरा परेशान करी रिया था काले एक मां दोस्त ने, जो आज 4 बजे आगा ऊ, तो उने पकड़ी ने ठोकणो वणे। वा मु बी चालूं, मने कई दीजे। कारे पहलवान ने राहुल्यो, काई वातां करी रा यार थी दोई, हैं, कां का गाना गाई रा, शूटर ते बन गया माफिया ने, हैं? काई नी ओ काकसा, गाना गाई रा था, शूटर ते बन गया तेरा यार माफिया ने, गैंगस्टर आपी, बड़ा वारा, दुर्लभ कश्यप ने, लॉरेंस बिश्नोई ने, 007 ने, 009 ने, AK-47 ने, टीम है आपणी, काई। अच्छा, अच्छा, टीम है थांकी, है नी? ने यो राहुल्यो, थां कंडे? हाँ काकसा, मु बी आना कंडे। गैंगस्टर मु बी, काई है, कि कहीं भी लड़ाई हुई जावे का, आना कंडे जाऊँ, ने मारूं पकड़ी पकड़ी ने। काई, दादागिरी। लोग मु गैंगस्टर के मने, गैंगस्टर राहुल। अच्छा, गैंगस्टर तो मतलब, है नी, कहीं भी लड़ाई हुई जावे छोरा के, तो वहाँ जाओ ने, मतलब, मारकूट करो, है नी? उच बस गुंडा, AK-47, 007, 009, नरी टीम है अपनी, काई। एक बात कूँ, राहुल्या ने पहलवान, ये गुंडा है नी, ये 007 ने, 009 ने, AK-47 ने, ये सब तो साउथ की पिक्चर में ज हाऊ लागे, विलन, काई। रियल में मनक मारेगा नी, ऐसा मारेगा तो चड्ड्या भर दोगा थी चड्ड्या। ए, यूं नी दरपां काकसा कंती भी, हाँ यार। हाँ, वो तो मने मालूम है, थी तो कंका बाप थी नी दरपो। पर ये गैंगस्टर है नी, यो हाऊ नी लागे। काई, शांति बढ़िया पढ़ाई अड़ाई करो, IAS, IAS बनो और देश को संभालो। देश तो हर कोई हमाल ले, गैंगस्टर हर कोई बन सके कि काकसा? हाँ, हर कोई तो नी वनी सके। थाए मालम है कि क्यों नहीं? कि गैंगस्टर कितरू पकड़ी पकड़ी ने मारे, ने जेल में बंद रहे। हाल तो शुरुआत है, थांके लट्ठ पड़ना शुरू वेगा नी, जदी थी गैंगस्टरी छोड़ दोगा, हैं। हाँ। तो काकसा थांए काम है, मैं गैंगस्टर वणां, भले कई भी वणां। हाँ, यार ने, मैं कई दरपां का थांती। हाँ, थी तो माराती भी नी दरपो, ने कंका बाप ती नी दरपो। मो तो थांका बाप स केणो पड़ेगा कि गैंगस्टर वनी रा बापड़ा। आ जाओ, की दीजो, कई नी के मां बाप, हाँ, यार ने। अरे राहुल्या, आपी चालां, आपणे लड़ाई वईगी वहाँ। हाँ यार, छोरा पुली रिया वेगा, वाट नाली रिया वेगा वहाँ, कूटांगा वणा ने। ले चाल, आना थी काई बात करे। हाँ, ले यार, चल, चल, मोड़ो वई जागा। देखो दर्शकां, ये आजकल का छोरा गैंगस्टर बन रहा है, हैं? देखो सरी, हैं? थी बताओ कि गैंगस्टर हाऊ काम है काई, कमेंट करने कईयो, हैं। राहुल्यो ने पहलवान हाऊ काम कर रिया कि नी कर रिया, हैं? मो तो लागी रो कि असी मार खागा, जो चड्डी भर देगा, टट्टी देगा, पादी देगा, हैं। हाँ, एक तो उन पहलवान के छितरा ही कोनी, ने लागेगा शरीर शरीर पे। जो भूली जागा है कि मैं हूँ। राहुल्या तो असो मारेगा, छितरा फाट जागा इनका। काई, मो तो असो लागी रयो। तो अगला एपिसोड में देखजो कि हामे वारा मारे, के ई मार खई ने आवे। भले ही मार खाओ, ने भले दूसरा मार ने आओ, आपे तो मजा लांगा।